Bishi gorom hoi ase. Good morning. Kiman manu live te join kuri ase, apni khan ke good morning wish kura janai di ase. Yes, good morning. Bishi manu utha nai naki? Live te naha hisab te. Good morning, good morning. Good morning, everyone. Good morning. Tizit pra live ahi ase. Yes, good morning. Good morning. Good morning, everyone. Happy Sunday. Hi, hi. Hi. Good morning. Good morning. Good morning. Live te kun kun join kuri ase. Thanks, DSD, first of all. Mai ngon angge. Good morning. Apoi poi bang. Good morning. Yes, good morning. Kot kot pra live te join kuri ase. Very much fine, awesome. Good morning. Khor de ase, temkha. Khor de ase, aji toh. Tizit te pongji na ase. It's too hot in Tizit, even early in the morning. Tizit, Tizit. Hi. Good morning, brother from Kohima. I was just listening to a song you guys sang with Uche Manching. Okay, thank you so much. Keep supporting. Any updates about Sister Pengam? Yeah, guys, etu updates to ahi jabo de. Kinika kinika ase, takhan laga sob details lobole try kuru. I'm from Carefree. Yeah. Carefree Bhabi ase. Good morning, day. Good morning, everyone. Good morning. It's from Mokokchung. Okay. Will you updates more about the Tizit girls? Obviously, I will do that. I'm waiting for the details information. After that, all the details will be comes out. Brother tui ke laga phone pra blocking kuri ase. Xiaomi, Xiaomi. Love from Bihar, okay. My Aibu Yango. Thank you, Mongmai Bai. I'm from Pungru and morning. Good morning, everyone. I'm from Wokha. Mister Daniel Vlogs. Support kuri ase. Do support. Longshan, hello bro, I'm from Noklak. Okay, good morning, have a blessed Sunday. Good morning, everyone. My humble request to all my viewers, especially live te join kura khan. Previous video, not last video, but previous video te moi ghor chula victim khan laga video release kurina ase for charity purpose. Aro takhan ghor chula toh pura sapa sapi chuli jai kena tate bachi bole para nai. Eku bachi bole para nai. Bishi mon dukh te ase. And aji charity te end up hobo, nahile bi ahile bi na. So I do request all my viewers, manu dukh laga piche te aha toh sobse bhal kotha toh etu ase, since we are alive. Bhal din nichuki thaka nam de kind of charity manu ke dia willingly 10 toka, 20 toka hobi, 100, 200 hobi nichu para nisna donate kuri dibo karne moi request kuri ase. Bishi mon dukh de ase, I reach to Chinglong. Tizit pra polaise, it's not that much osor. To aboi de jai kena aboi pra tate enia bira to journey to eku kam se kam napai kena na eso morom pra to enika khora bole parise Tizit te. Hoile bi bishi dukh jaga te ase takhan na. Ghor pora chuli jai na ekta ghor bi banai dina ase, busti manu duita ghor toh kina na banai. Toh tate ekta ghor te duita family thakibo karne banai na ase. So tate olop moikhan madad kurle bishi bhal hobo koina moi apni khan ke request kuri ase. Good morning, good morning. Bishi manu pora, apni khan bi kina bhabna kuri ase, view share kuri sabi. Charity la bar bar ja time te biya bi bishi pai ase. Actually, eninka jawole mon nai de, but the thing is that situation tu olai ase ki jawole jaga te, aro manu duk dikha time te, duk pai na hi dangor hua, duk pai na thaka manu hua pora tu, manu la duk to nai kuri kena avoid kuri na pari kena bishi jaga te etu take up kuri ase. Bhal din la bi updates kuri try kuribo hoile bi duk jaga te bishi bhag to pongji ase. Apni khan la support thaka karne, so I do request all my viewers, especially aji live te join kuri thaka khan, tate cooperate kuri dibole. 10 toka jadu ki ase, nijo karne 100 jadu ki ase? Nijo ki rakhishe koile na? Hoile bi etu sum up kurishe koile toh, kun toh malik khan ase, jokhom pai kena thaka or tate chuli na thaka khan, tahan karne toh dangor madad ase. Sum up kurishe koile 1000 pongjibo. Etu karne toh madad mangi ase. I'm from Soso, Konyak. Good morning, I'm from Dimapur. Okay, good morning. Hello, guys. Hello. Good morning. Good morning, everyone. Dimapur, Mizoram te bui ase, Tizit te bui na ase etia. Kali Sunday pongjise moi. Apoi la subur pora aise. Ahi kena kali Sunday na, yate pahunchise. So, exhaust hoise, journey, khuma bi khuma nai thik pra. Charity banabole ja bi iman easy kotha toh nohoi. Mane, ekdam dukh pa manu khan karne behalf te mange, ekdam bhik kuribole ja nishina na, eneka la type te mange. Hoile bi, good cause karne ase etu sob toh. Blessing pabo moikhan sob participate kuri dia khan. Aro etu video share kurina madad kuribi na. Etu khan bhabna kuri kena dukh pai ase. Completely exhausted. Rati te khumabo para nai. Etu din te video loise. Video loi kena pongja ase, video loise. Loi kena toh, etia toh sam hoi jaise video khan loi kena, bira time te. Tene howa toh, Aboi te khuraise. Kile Chinglong te line iman bhal thaka nai. To Aboi te khuraise, Aboi te khurai kena sadi la ghor te khumai dise. Khumai kena hi tate pra, mane Aboi pra move kura laga ase moi. Ena kurina Tizit te na. Aro Aboi te khurai na bi khumabo para nai. 12 baji tak to video edit kurise. Lamba loi do na video khan to. Edit kuri lage na. To edit kuri kena rati te 12 baji olop par kurina khumaise naki? Ena khumaise. Khumai kena to thumbnail khan alag edit kuri lage. Etu khan to kuri na pare kena exhaust hoi na khumai jaise. After that, morning te 4 baji te uthise, uthi na etu edit kuri na 6 to 7 majot te ami khan opor te release kurise. So it's not an easy job na. Kapu kapi, kapu. Etu tu, brother, moi previous video te fire victim khan la na, Chinglong village, etu Konyak area te ase. Ghor duita bi chuli jaise. Chuli ja la opor te moi donation laga drive jai ase. Video ke dikhise koile details, family members khan laga, tahan la family laga hi details di na ase na, etu la hi koi ase. Hi bro, hello, good morning bro, good morning. Bonyak Pom, hi. Sunday sob manu church jabo la etu toh. Ete Tizit te pongji na ase, I thought of moving out to a local medicine maker. Bishi manu dur pra ahi ase. Bishi manu te cure kura jaga moi updates kurina aha nishina, etu la updates bi ekbar dibole bhabna de ase. So, keep watching na, follow kuri thakibi. Support kuribi, subscribe kuri kena, share kuri kena. To bishi manu karne heal kura jaga ekta ase etu bi na. Moi last time bi updates kurina aha laga. Etu bora opor te ekbar log pai na details lobole mon ase, ajikali kenika jai ase na. Yes, good morning, good morning. Naga hoi jabo, okay. Bro Chinglem, good morning, good morning. Good morning, bro. Church te jabo na nai? Jabole plan te asile. Dress khan ana nai moi. Mon dukh tu ase. Last time bi Konyak church te jaise. Etu bi friends khan laga lagai na jaise. Tupni aise. Ate bole to gorom ba khumabole bi bishi tan. Sangmoi Azang, where are you right now? I'm in Tizit, guys. Muksa rumang, masa cho ason, aho. Khanai de, bhat khanai. Good morning, bro. Good morning. Morning, dear. Good morning. Good morning, Linun. Very good morning to you all. Or happy Sunday. Blessing wala Sunday hobi. So manu kiman yate join kuri ase. Early in the morning, early in the morning nai kobi. Aha time de apni khan live te join kuri dia karne bi thanks dia janai di ase de, guys. Kote ase ho? Tizit, Tizit, Tizit. Voice of Lotto, good morning, good morning. Good morning, everyone. Apuni la jaga de bi kine ase? It's too hot in Tizit na, humid bishi ase. Pani gira time, pani girise koile khotom hobole bhoi lage mohan. Pani gira rukhise koile to over, mane gas olai na, enia kono gorom ase re. Apoi de bi gorom ase. Apoi de bi moi iman gorom nai ni bhabna kuri, bishi gorom thakise. Pongtot Pom, good morning. Elna Kajang, good morning from Tuensang. Okay, good morning. Guys, follow kuri thakibi. And sister ekta, kuntu Naga sister, mohan Konyak sister, yate laga manu morise. Etu la very soon, etu la updates, details pura lobole try kuribo mohan. Ena kurina mohan tate para lesson dangor learn kuri ase. At the same time, awareness, aro actually etu ki karne etu incident tu hoise. Nohole tai nichu mori ase na, manu para mane morai dia ase. And etu details sob bisaribo lage. Etia etu kura nai koile ahibole din te, mohan la near future te mohan la brothers and sisters khan bahar te bishi ase. Etu karne ki, etu same incident happen, life eninkai jai kena ekdam silly things ekta nisna manu life ja tu eninkai thuri thakishe koile toh ketia bi nohobole ase etu. Etu karne toh etu details lobole try kuribo, after that I will now release in our channel, mohan la channel te etu pathai dibo. Hoile mohan sob manu bi tate learn kuribo. Aru always remember, apni tu Nagaland te ase pare, apni la brothers, sisters khan, bosti manu khan, apni para jana friends khan bahar te bishi ase. Do encourage them. Like union te involve kuribole, membership dibole, dukh pa time te union te thake, churches khan te thake. Naga manu ke ini dukh di ase, dukh wala time te na upai nathake na. Naga manu koa time te sob manu uthabole ahe, dukh uthabole. Etu karne toh encourage kuribi de, etu karne toh strictly tahan ke gali bi dibi before etu bia incident log na pa ke de. So membership dia toh moikhan member karne hobole lagai nohoi. Membership dile manu para jani pai. Manu para janise koile, leaders khan janise koile, tahan ke connect kore, contact kore. Meeting ase de, information de. Ena kore na, tahan kitia meeting thakibo, mane encourage kore. Dangor manu khan para, experience manu tate thaka manu khan para encourage kura tu ahibole din karne bishi bhal laga etu message dibo tahan. Etu hoise koile tu kitia bi bia jaga te moikhan nathakibo na. Moikhan bahar te jaise koina ini uri janisa bhabna nakuribi. It's too near. Ajikali dunia bishi usor te hoi ase. So, tate kiman usor te ase manu, moikhan distance hisab te iman dur ase. But the thing is, aji ki incident hoise, madad to outsider khan para bi bishi madad kurise nohoi. Through charity, more than 1 lakhs ahise. Etu par kurina ahi ase. So, etu para hi tahan journey shuru kurishilo. Nohole tate aha, thaka manu khan, city, Kerala city thaka manu khan alag alag jaga para jama kurina Naga manu khan kiman dukh paise. Madad kurishilo through social media na. Media opor te dunia tu iman usor ase. Kot laga case hoile moikhan tate para take up kuri kena madad kuri ase to. So etu karne to mane awareness before it's too late. Etia outsider khan kunuba yate thakibo pare. Bishi late nohoa ke de mane membership dibi. Leaders khan, moikhan Naga society khan kiman ase, kun ke apni jabole ase, etu jaga te apni ke jani na rakhibole dibi. Dangor manu khan log mila tu ketia bi loss nohoi. Aru takhan tu etu incident take up kurina aha para tu mane bishi dukh te thake, tate polai kena. Moi alag alag leaders khan te kotha kuri ase, pastor khan kotha kuri ase, tate phale thaka khan. Tahan la dukh kowa time te na bishi mon dukh ase de, tension thaka, kun ki kotha nakore, tate nichu jaga nohoi, nichu bosti nohoi, Nagaland nohoi. To villagers khan, tribes manu khan bi Naga, mane moikhan manu tak bi, Naga manu khan tak bi mane countable manu hi thake, etu jaga te dukh hodai ahi ase. Etu kile koile tu moikhan etu aware nakura karne, aro society logot te involve nakura karne. Kiman din time waste kuribo apni? Ek din hi meeting thakile bi tu thakibo. Membership kiman dibo? 200 dibo. Hoile bi dukh pa time te kiman uthai? Lakhs plus laga kam uthai to. Aji sister journey thaka to ki jane aji pongchibo pare. Etu moikhan manu khan cooperate kura nai koile, Naga manu khan cooperate kura nai koile, kot etu easy lagise family karne? Dukh karne to jaise na bahar te. If you don't mind, if you don't mind, please tell me what apps you edit video. Kile bia pao? Moi to InShot di kuri ase ajikali. Actually, KineMaster de moi kuri thaka la ase. To KineMaster watermark ahi jabo na. Very much simple. Yes, good morning. Ringtona Naga, good morning. Very true, yeah. Moi etu convince kuribole mon ase. Bangalore la khobor bi ahi na ase. And I have to discuss with them. Etu la details ki Bangalore te incident hoise. Bishi bia incident hoi na ase. Etu la incident, etu tu actually charity nohoi. Hoile bi ki incident log pai ase, etu kobole ase. And etia sister laga etu khobor moikhan rukhi ase. Etu sob khobor tu lobo lagibo aru updates dibo. Why? Because tati para moikhan kiba ekta learn kuribo. And please do remember that moikhan mili kena bishi bhal kam bi kuri ase jaga jaga te. Etu karne apni khan cooperate kuri dibi na. Kot jaga te moi jai ase, etu thik ase koile. Aru etu thik nai, nakuribi koile nakuribo moi na. Kile apni khan la willing nathaka jaga te moi kuri na ki kuribo? YouTuber howa tu moi howa nohoi kena apni khan thaka karne tu YouTuber matibo pari ase na. Sis ketia ahibo? Sis to aji pongjibo na kali pongjibo, moi etu details loa nai. Bosti phale enika fire victim khan osor te jai jabo para tu moi etu la updates lobole para nai. But very soon ahi jabo tahan na. Video khan awareness la video. Etia as a vlogger, moi vlogger khan sob manu moikhan wish kure ki every video ke views bishi uthibole mon, subscriber bishi pabole mon hoile etu moikhan laga hi criteria ekta nisna hoi ase. But the thing is that moi force nakuru personal video khan enika enika moi bira aha jua etu circulate kuri, etu mane request kurile tu napare. Apni khan la interest opor te ase. But the thing is that awareness la video, charity la video, aro etia medicine maker la moi kisa koi ase. Tate manu bimar bishi cure kuri ase because of sharing na. Alag alag angle te moi etu release kuri di ase, share kura tu apni khan kuri ase. So etu para tu bishi bimar manu heal kuri pari ase. So indirectly or directly moikhan etu bi machine ekta nisna hoi, apni phone dhuri kena kiba ekta kuri dia tu etu bi machine te jai. Etu manu life bachabi, etu moikhan sob cooperate kura karne tu ase na. Moi video hi banai kena release kurise. Kun para bi bhal para sa nai. Etu details kot janibo paribo? Etu karne tu just like etia bahar laga incident khan laga ki ki laga hoise koile tu kam etu nichu nichu line te share kuri dibi. That's my humble request. Because wide angle te moikhan touch kuribo aru tate informative hobo etu. Aru bahar te thaka manu khan hushar kuribo. Jai jadi nisna nohoi. Etu karne life hodai jai ase. Etu moikhan life ekta ja tu iman easy para feel kuri ase moikhan. Manu life ekta. Life najaile hoise tu kisa kotha karne nai koi. To manu life ja tu kina iman easy karne moikhan lobo. Etu karne tu share kuri kena enika la updates khan tu apni khan bi support kuri dibi koina moi la family members khan logot te. Oko jaga te birai ase, ki kuri ase, etu sob tu moikhan mili na kora laga ase. Etu karne friends khan te moi etu koi thaka, YouTubers khan te bi, friends khan log pai kena, moikhan bi bishi hisab kuri kena, enika, enika, mane kiba kuri na etu aro, etu eku nai, etu YouTuber hoi ase aro, kile YouTuber hoise, kile donation jabole parise, etu tu viewers khan laga modot aru tate apni bi ase, apni bi ase, ekta bi ase na. Etu la modot pai sob to success kuri na ahi ase. So I do wish awareness video khan to apni khan support kuribo, charity la de support kuribo na. Aru charity la to bar bar ahise koile apni kina bhabna kuri ase, etu share kuri sabi. Alchi bi lagi na thakibo de, hodai mangibole ahi ase. Hoile bi etu manga de moi easy feel kura to ki ase koile no. Moi to bishi dukh pra birai de, tate kona bosti phale aru gari cycle nichula thaka manu nohoi, bus pra jabo, taxi pra jabo, konuba to Tata Mobile pai jaise koile bi moi taratari hote moi tate bi uthi na jai na, enika la type te dukh pra birai de. Moi time mane, moi ke time hi ase, I can't give anything na. Moi ke time ase, moi ke platform ase, apni khan thaka pra, itu cheez pra manu ke khushi pai dibole to, that's my wishes na. Moi wish kore. Aru itu ke charity ja time te moi khan bia line te bhabna nakoribi. Why? Because kun ke bi force nai tate. Mane diboi lage, itu laga ekta nai. Number one. Number two, willingly itu tu apni 100 dibo lage, dusra tax nisna, itu koribo lage, itu koribo lage, itu rate ekebare nai. Willingly with prayer apni 10 toka dibo, 100 dibo. Thaka manu tu 3000, 4000 patha manu bi bishi ahi ase. So willingly inia dise koile tu, mane tahan karne bi blessing hobo aru. Apni 10 toka, 10 toka dile bi hoise tu share kuribole parise koile tu, mane cheerful givers khan la hath te pongchibo tu na, moikhan manu khan, Naga manu khan, bishi manu ase, mane, manu ke dibole mon howa na, right place napai, dibole hoile bi na. To, enia morom, morom la situation to manu ke pongchai dibo. Etu hoise koile to, mane, tahan pra dia, moikhan sob manu 10 toka, 10 toka, 10 toka to sob te ase to. So, etu milai kena sabi, lakhs hobo to, 30,000 hobo to, 40,000 hobo to, 10,000 hobo to na. To etu karne to tahan ekta saman bi nathaka family karne to etu to mamuli dangor poisa nohoi to na. Etu bhabna kuri kena to banai ase, dukh paile bi birai ase koina ami khan ke opor te koi di ase. Very much fine, yeah. Comment bi nasai na jai ase. You're welcome. Gorom shuru hoi ase, Tizit te to. So guys, updates aru dibo. Moi free, line bhal hoile live to jabo pare. Jaga jaga te live jabole bishi mon ase hoile bi, live jabo napare. Line bia hoile na, etu karne to live to nahi thaka ase. Aru free bi hobo lage live jabo karne na, enia type te hoi jai. So anyway, live te aru ahibo updates khan and bishi kuntu morise etu laga moikhan sob details janibole try kuribo. Etu ki hoise aru etia yate para manu sai thakile bi please kun ahi ase or tate thaka Kerala thaka manu khan hide kuribole eku kam nai. Ki ki incident hoise etu it should be revealed in front of media since media ke viral hoi loise etu. Lukabole eku nai. And tate janibo lage bahar manu khan kinika, moikhan manu khan kinika berai ase, kinika thaki ase, ki hoi kena etu incident hoise. Aru details, aru etu kun laga ghas ase, manu life jai dia tu, tai nichu jai ase na manu para jai dise, etu khan tu by any means etu tu reveal kurile bhal ase etu. Etu karne tahan ke bi moi etu koi ase, doubt hobole bhoi khabole eku nai. Manu life tu jai ase, manu life na jaile bhal na, kiba ekta incident hoi jabo, tate para learn kuri na change hobo, tate para learn kuri na aware hobo, tate tai life jana koile tai para kisa kobole thaka. Etia rakhi dia manu khan para kisa kobole ulai ase, aru especially spot te osor te thaka manu khan. So that's my wishes, sob manu para janibo karne na. Yes, church jabole time hoise, yate end up kuri dibo. Etia koa time tu moi yate ase etia. Ekta ekta karne pray de moikhan uphold kuribo. Stay safe, guys. Aru next vlog se moi apni khan ke log pabo. And requesting again, charity video jai na apni khan la modot bishi lagi ase. Previous video de pabo. Bye, guys.